เรื่องนี้อยู่ในต่างประเทศ เรื่องเจ้าแม่กาลี น้อยแก้วติดไปตวยหมู่ทัวร์ไปแอ่วยังประเทศเขมร ตี้นครวัดนครธม ปอเถิงนครธม ไกด์ก็ปาไปผ่อเทวรูปแกะสลักหิน เจ้าแม่กาลี ซึ่งสูงใหญ่ตั้งอยู่ในปราสาท ไกด์ก็บอกหมู่ทัวร์ว่า เจ้าแม่กาลีนี้ศักดิ์สิทธิ์นัก กันปู๋จาด้วยดอกแดงแล้วอธิษฐานขอสิ่งใดก็จะได้สิ่งนั้นกู้อย่าง เมื่ออธิบายเสร็จแล้วก็ปากุ่มคณะทัวร์ไปผ่อตี้อื่น ๆ ต่อไป แต่น้อยแก้วบ่ไปตวย น้อยแก้วแยกจากหมู่ลงไปรอบๆ ปราสาทนครธม แล้วก็ไปเก็บเอาดอกแดงมาได้ขวายนึ่ง เตียวขึ้นไปปู๋จาเทวรูปเจ้าแม่กาลี พร้อมไหว้สาว่า สาธุ เจ้าแม่กาลีเป๋นเจ้า ตั๋วข้าน้อยแก้วอาภัพวาสนานัก เนื่องมาจากมีอวัยวะเพศน้อย อายสาว บ่กล้ามีเมีย ข้าขอเจ้าแม่กาลี หื้ออวัยวะเพศของข้าใหญ่เต้าม้าเต๊อะ ปออธิษฐานเสร็จ เจ้าแม่กาลีก็ศักดิ์สิทธิ์แต๊ ๆ เสียงดังโพะตี้หว่างขาของน้อยแก้ว น้อยแก้วก็ก้อยๆ แก้เตี่ยวผ่ออวัยวะเพศของตั๋วเก่า ปาดโซะ มันใหญ่เต้าม้าแต๊ๆ แต่มันเป๋นม้าแม่